Ulang, ulang gelem, ulang gelem. Ulang gelem. Ulang gelem, ulang gelem. Ulang gelem. Antum, ulang gelem tu. Ulang tulak lah. Ambil situ. Wah, ada kau. Wah, ni. Kena, kena. Kena kau tulak. Apa ni? Apa ni? Kena nak. Satu, dua, tiga, tiga. Cepatlah ni, cepatlah pasal apa? Senggen tu ya, senggen tu. Tulak-tulak, keimbangan dah. Terus, ajar terus. Ayo, hayak na di mata dia. Gusuk tu kami biar dia. Ya, akan mengadakan acara panjat pinang. Wah. Terus, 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 terus. Ni bawa buah apa, apa ni pinang ni. Terus, terus. Hayak tong ni, hayak tong. Hayak tong ni. Lo tong ni, hayak tong, hayak. Hayak tong ini. Hayak tong. Baik, urus sini. Jongkok. Kumangan. Kajak buat ni. Terus. Ada dah set gitu. Baiklah, Hanusen, gimana bagi dah? Habis. Habis. Satu, dua, tiga. Ulang, ulang. Tangan puli, tangan puli, tangan puli. Ulang, apa ni? Ulang. Masuk, masuk. Satu, dua, tiga. Gini muka, gini muka. Ajar terus. Pantun ni. Oh, ajar terus. Ajar terus, terus, terus. Dasar ke dia dah. Aku batu dah aku. Ayo jalu lagi ni. Tong ni. Tunggu, tunggu lah ini. Ajar terus.